ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ ꓦꓰꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓴ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓳ-ꓪ ꓐꓴ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓳ-ꓪ ꓡꓰ ꓟꓵꓽ ꓟꓶꓸ ꓟꓲ ꓟꓶꓸ ꓡ ꓕꓯ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓰˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓥ꓿ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓟꓶꓸ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓟꓲ ꓛ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓲ ꓛ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓱꓸ ꓟꓶꓸ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓠꓳ-ꓪ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓦꓯꓸ ꓥꓪꓽ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓗ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓳ-ꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓛꓵꓽ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓛꓵꓽ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓗ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓵꓽ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓳ-ꓪ ꓡꓰ ꓛꓵꓽ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓗ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓶꓸ ꓟꓲ ꓟꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓛ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓘꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓥ ꓤ ꓐꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ꓿ ꓠꓳ-ꓪ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓚꓬꓴ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓓꓻˍ ꓟ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓫꓵꓻ ꓟꓳꓻ ꓐꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓻ ꓟꓳꓻ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓳ-ꓪ ꓡꓰ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓗ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗ ꓡꓰ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓲꓹ ꓫꓵꓻ ꓓꓻˍ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓟꓳꓻ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓛꓲꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓛꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓛꓲꓽ ꓖꓳ ꓕꓶꓻ ꓡꓯꓸ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓠꓳ-ꓪ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓚꓱꓹ ꓙꓰ ꓙꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓳ-ꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓤ ꓦꓴ ꓠꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓬꓼ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓼ ꓡ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓟꓬꓼ ꓡ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓠꓳ-ꓪ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓮꓸ ꓖꓴꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓒꓰꓼ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓖꓴꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓢꓳꓸ ꓟꓸ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓚꓬꓸˍ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓖꓴꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓙꓰ ꓐꓱ ꓡ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓳ-ꓪ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓢꓲꓹ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓕꓲ ꓗꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓠꓳ-ꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓷ ꓡꓰˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓗ ꓡꓰ ꓢꓰꓽ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓛꓲꓽ ꓜꓽ ꓚꓳꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓲꓹ ꓫꓵꓻ ꓓꓻˍ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓛꓲꓽ ꓐꓴ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓫꓵꓻ ꓓꓻˍ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓟꓳꓻ ꓕꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓫꓵꓻ ꓟꓳꓻ ꓕꓱ ꓖꓳ ꓕꓱ ꓡꓯꓸ ꓖꓼ ꓜꓽ ꓖꓼ ꓜꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓳ-ꓪ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓮꓸ ꓖꓴꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓟꓳꓻ ꓜꓽ ꓚꓳꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓳ-ꓪ ꓡꓰ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓛꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓠꓳ-ꓪ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓯꓹ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓠꓬ ꓠꓱ ꓫꓱꓸ ꓟꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓓꓻˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓯꓹ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓖꓶˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓔꓯꓹ ꓐ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓟꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓳ-ꓪ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ ꓦ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓮꓸ ꓖꓴꓽ ꓠꓬ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓧꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓫꓬ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓫꓬ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵ ꓤ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓕꓲ ꓕꓶ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓫꓱˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓓꓻˍ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓓꓻˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓟꓳꓻ ꓕꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓫꓱˍ ꓡꓳ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓫꓵꓽ ꓟꓳꓻ ꓕꓱ ꓖꓳ ꓕꓶꓻ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓼ ꓜꓽ ꓖꓼ ꓜꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓼ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓬꓼ ꓤꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓬꓳ꓿ ꓠꓳ-ꓪ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓤ ꓙꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓱˍ ꓡꓳ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓪ ꓜꓽ ꓪ ꓓꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓒꓱ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓬꓹ ꓕꓱˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓳꓸ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓙ ꓖꓴ꓾ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓕꓳ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓳ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓪ ꓒꓵꓼ ꓐꓰ ꓧꓪꓽ ꓠꓬꓲꓹ ꓔꓯꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓪ ꓒꓵꓼ ꓐꓰ ꓧꓪꓽ ꓠꓬꓲꓹ ꓔꓯꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓗꓸ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓓꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓶ ꓤ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓟꓽ ꓦ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓳ ꓗꓸ ꓠꓽ ꓫꓱ ꓖꓴ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙ ꓖꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓬ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯꓹ ꓬꓲꓼ ꓟ ꓖꓳ ꓐꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓘꓶꓻ ꓡꓰ ꓕꓶꓻ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓸ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓑꓬ ꓠꓬꓹ ꓔꓬ ꓝꓲˍ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓑꓬ ꓠꓬꓹ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓼ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓴ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓬ ꓐꓱ ꓶ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓪ ꓒꓵꓼ ꓐꓰ ꓧꓪꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓧꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓳꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓻˍ ꓟ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓳ-ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓳ-ꓪ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓠ ꓞꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓬ ꓔꓯ ꓧꓪꓽ ꓐꓰ ꓢꓪ ꓒꓵꓽ ꓔꓯꓹ ꓦ ꓡ ꓟ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓝꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓼ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓬ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓔꓯꓹ ꓦ ꓡ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓞꓳ ꓥ꓾ ꓧꓪꓽ ꓧꓹ ꓟ ꓟꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓽˍ ꓥꓳ꓾ ꓧꓪꓽ ꓛꓵꓽ ꓟꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓧꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓬ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓔꓯꓹ ꓦ ꓡ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓜꓽ꓿ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓠꓸ ꓦꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓬ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓔꓯꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓔ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓚꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓵꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶ ꓝꓲ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓠꓯꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓬꓳꓸ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓟ꓾ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳˍ ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓯꓺ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓝꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓟꓳˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓐ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓮꓸ ꓠꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓥꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿